Duhdawtmi nan zaten chibai le, tuiṭum kan ngai dingmi hi kan Laimi kan Chinmi minung tampi umnak Indiana State ih thil thlengmi a si. Tubaite November ni 5, 2025 ih thil thlengmi a si. Minung in kan nunnak hi kan hmailam ah ziang kan cang ding ti kan thei lo ruangah nitinte kan nunnak ah thinlung ṭha, ruahnak ṭha nei uh si. Kan tlin tawkte kan thei tawk ten mi bawm uh si, thil ṭha tuah uh si. Kan thupi ah kan feh mei ding. 2025, November ni 5, zing nazi 6 le minit 45 ah Indiana State Whitestown veng ih inn pakhat ah inn thianfai tuah dingin a va fehtu Maria Florinda Perez le a pasal cu anmah kotu ih inn ah si loin midang inn hmaiah an va thleng ngah ngelcel. Khuanui lairel kan ti ding maw si? Maria cun a kut ih a kenmi inn tawh cun inn sangka awng dingin a timtuah rero. Cuti a timtuah rero cu inn sunglam ihsin an rak thei. Inntekpa cun an inn sungah a thupte lut tum an um ah a nei ih, cule veten inntekpa cu inn tlun music room ah a va kai ih a meithal cu a va la. Maria khal cun lenglam ihsin sangka cu a awng tum rero ih, cumi lai ah inn sung ihsin meithal a rung puak ta. A kahmi cerek zam cun inn sangka cu a pah tlang ih, Maria ih lu rori ah a ngah hnu, Maria cu a hmun rori ah a ril cih si ko. An pa sawn cu a dunglam ih rak ding menmi a si tikah zianghman hriam tuar lo tein a him. An pa ih simsal dan vek a si le a nupi hin tawh hman a ong man hrih lo. Cutin kah a tuar cih ih dunglam ah kar hnih lai a sip ṭuaṭo. A kut ih a kenmi tawh khal a tla, amah khal a let cih. A pasal cun a dunglam in a vun dom ih ziangkim a ṭhasal thluh ding a ho kho tiin thazaang peknak a nei. Asinain vansiat thlak takin Maria ih lu ih kah ngah a si tikah Maria ih hmai sin thisen a rung suak si ko. Cule veten palik ko dingin 911 call a lut cih. A calltu pa cun a inn sungah rukru pawl cun a inn bo in luh an tum thu a sim. Palik pawl khal cu hmanhmawh le ramzang takin an ra. Palik pawl an rak thlen tikah cun a inn hmai tual ah Maria te nupa thisen thawn a khatmi mangbang le an hai ih um cu an va tong cih ih, a rang thei bik in sizung ah an phur cih. 911 kotu hi a taktak ah cun meithal thawn a kaptu inntekpa a rak si ziar. Inntekpa hmin hi Kurt Anderson a si. Palik pawl ih hliahhleih dan vek a si le Maria te nupa hi inn tansi tuahtu, inn thianfaitu men an si. An thianfai dingmi inn si lo ah an lut sualmi a si pang thu an sim. Maria ih ruak hi a suahsemnak khua ah an phur ih ruak vuinak an nei zo. American ram ah hin khuapi hmun tin veng tin ah inn thianfai, office thianfai tivek tuahsak ṭheutu agency pawl an um. Hnaṭuan nei tam tuk pawl, hnaṭuan lam ih buai tuk pawl, kum upa lam ti pawl cun an inn lam thianfai hna cu an tuah man thei lo ruangah inn thianfai hnaṭuan agency pawl hnenah an ap ṭheu. Mirang ngaingai pawl hin hiti vekin inn lam thianfai hna hi an ṭuanter tlangpi. Mirang fel tak pawl cu an inn sungah khu le bal, ṭawmhnawk tivek an ngaih lem lo, an duh lem lo. Felfaite le thianfaite in um duhtu an si. A ṭhen cun thlakhat ah voi hnih tivek tla thianfai hna an tuahter ṭheu. Tansi an va tuah caan ah hin inntek pawl hi inn ah an rak um lo tlangpi. Agency lam in tansi hnaṭuan an kawh tikah mi sawhsawh men, mi paohpaoh men kha an ko sawhsawh men lo. An mizia an zoh, an background pawl an zoh. Hliahhleihnak felfaite an neih hnu lawngah an company ah hnaṭuan dingin an ko fang. Ṭhenkhat company, ṭhenkhat agency tla cu uniform tla an nei. American ah cun inn sungah hin sui le ngun hlawn thilri tivek an ret dah lem lo. Tansi tuahtu ding an rat tikah anmah kha an rak leng suak ṭheu men. Maria te nupa khal hi agency hnuai ih hnaṭuan an si. Himi zing khalah agency lam in tawh an pe ih address khal an pe. Asinain an va fehnak address kha an feh sualmi a si. Hi inntekpa ih ruahnak danglamtertu bik cu Maria in a kut ih a kenmi tawh kha a si bikin a lang. A inn kha tawh lem thawn ong tumin a ruat. Cuih tlunah uniform hruk loin kawrpa ngai an hruh men tikah rinhlelh an kai cuangnak pawl an si. Sikhalsehla hi vekin rinhlelh kai in um khalsehla, ka ih vun auh theimi, ka ih vun biak theimi a si. Hi lam USA ahcun inn tinah CCTV ret a si tikah khan zovek minung an ra, ziangvek minung an um tivek hi zohfiah thei a si. Maria le a duhdawt zetmi an pa hi Guatemala ram ihsin refugee ih ra pem lutmi an si ih fa pali an nei. Fanu pathum le fapa pakhat, thla 11 mi te an nei. A thi caan ah hin Maria hi kum 32 lawng a si. A pasal cun a nupi Maria hrangah dingtluk lairelnak dik zetin co ngah a duh thu media pawl hnenah a sim. Indiana State ih dan hrampi vek a si le Stand Your Ground Law timi a um. Cumi cu mi pakhat khat in nangmah an lo that tum, an lo tuahmawh tum a si le, na kut in a si lo le hriamhrei mangin si maw, na lehrul ve thei timi dan an nei. Stand Your Ground Law timi dan an hmannak pengtlang sungah meithal khal inn tin ah an kol ṭheh tlangpi. American ram sung state 30 lenglo ah hi dan hi an hmang ih, asinain New York ah cun an hmang lo. Himi thil ihsin kan zir ngahmi cu ziang a si ti le khon, kan thlen dah lonak, kan hmel theih a si lomi inn kan va len tikah, inntek an um maw um lo ti hi ṭhatakin khawl hmasa ding, hliahhlaih hmasa ding kan si. Cun address a dik maw dik lo ti khal hi ṭhatakin check fel ding kan si. An inn sangka hmai rori ah va ding mei loin, an sangka doorbell kan hmeh hnuah malte dungah kan sip deuh ding ih, inn sunglam ihsin zoha ra, zoha in ra leng tum ti kha an hmu thei ding a si. Hi vek thil thleng, hi vek thubuai ah hin lehlam lehlam in sini an nei tlangpi ih, tu khalah lehlam lehlam an sini veve in nasa zet an zuam, zoha neh ding tikin. Kurt Anderson hi kum 62 mi a si ih, nupi nei lai a si. An thubuai hi kum thar 2026 March ni 30 ah sunzom rel pe ding an si ih, cumi ah Kurt Anderson a sung a si le kum 10 in kum 30 karlak thawng tla thei dinhmun a si. Cumi hlanah an court ni hlanah peisa 25,000 a kuan thei a si le, bail in amah khan in a suak thei. Amah lawngte ramdang suak thei lo dingin a passport an tingsak ve thung ding. Sim zo vekin hitihin Maria cun a duhdawt zetmi a pasal le a fale pali a tan ta. An fa nauta bik tla cu mipa te a si ih, thla 11 te lawng a si. Himi thil a thlennak bik cu Maria te nupa inn an feh sual ruangah, inn address an sual ruangah a si in a lang ih, amah lawngte mi pakhat nunnak lak a si ih, mi pakhat nunnak caan a si. Cumi a tuahtu cun upari a yinsain tengteng a ṭul ih, dan a tawn a ṭul, dan a pah tengteng a ṭul. Himi ah hin zoha mawh deuh, zoha mawh lo deuh, nan hmuh dan, nan ngaih dan, nan ruah dan comment ah in rak hlawmnak ka lo sawm aw. An yungching ni ih thu felfai um a si le, run tarlangnak tla kan nei leh sal ding. In rak thlirsaktu nan zate parah kan lungawi.